ဝေးမွဲဝေးခွိုနင်ꩻသီး ကကောက် မင်္ဂလာႏဒျာႏအောဝ်ꩻ။ အကဲယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အထူးဒေသ 6 ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻတပ်မတော် PNA ရဲꩻတဆဵုလွေꩻစဲ့ꩻရေꩻနဝ်ꩻ အောင်မြင်မှု လအာ၊ အောင်မြင်မှု တဲ့ ဒုးခြောင် ရဲꩻတဆဵုအမှု ခင်ႏလမ်းတင်တဲ့ ခမ်းသားအတာႏ အကျိုးတရား အောင်မြင်ငါ မာꩻရီမာꩻရာဆိုရင်နဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻမ ယိုအကိုနဝ်ꩻ မီဒီယာသားဖုံႏတွမ်ႏဒီး နီသွဉ်းသီး ခုရက်ကျဲးသားဖုံႏ နွေနတ်ဖုံႏထမ်း အနတား အိုဝ်းသီးသူဒီး၊ ဒီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻတပ်မတော် PNA အိုနီနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး နဝ်ꩻဒီ။ ဒီးယိုကိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻတပ်မတော် PNA အထူးဒေသ 6 ဟံႏနယ်ႏအကိုယိုနဝ်ꩻ ခုံႏဝွံတောမ်ႏန့ၣ် အယါသားစဲꩻ နွို့လန်မ နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသ ငြိမ်ချမ်းတဝ်း၊ နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသ ကကိုင်ကပျဉ်း ကတရင်ကရှုပ် ပတာနယိုခါနဝ်ꩻ မ့ၢ်ဒီးဗာႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻတပ်မတော် PNA လွေꩻနွို့ပါနယ်ႏ မွေးတဝ်း။ ပါနွို့လန် နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏနယ်ႏ အနဝ်ꩻ နွို့အံႏ နီသွဉ်းသီး ခုနွေပအိုဝ်ႏဖုံႏ တဒုံသူတဒုံ၊ တရပ်သူတရပ်၊ တဝေင်ꩻနယ်ႏသူတဝေင်ꩻနယ်ႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားမွိုးဖါအမြာ အဝ်ႏထီပါငါပရာ မဲနယ်၊ ပင်လောင်း ခံႏဗာႏလဲဉ်း၊ ဆီဆိုင် ခံႏဗာႏလဲဉ်း၊ ညောင်ရီ ခံႏဗာႏလဲဉ်း၊ ဟိုပုံး မဲကောင်းဖဲ ခံႏဗာႏလဲဉ်း။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပၢတမန် ကထွာဒါ အယါသားစဲꩻယို ထီပေထန်းဖှီ နီသွဉ်းသီး တဲင်ဒီး ဝင် နံကၠက်နင်အမ်းယါကိုင် နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏရပ်ရာဒေသ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ခိန်ႏခါကာလနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မီဒီယာ အစဲꩻတမန်မုဲင်တဲတတဲမ်းဗေဒ နီသွဉ်းသီး အဟောက်ဖဲတဲမ်းလျာ အကိုင်ဖဲ ကွေးနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမ ယိုအတာႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ခုရက်ကျဲးသား ပါတောမ်ႏ၊ ခမ်းသားမွိုးဖါအမြာ ပါတောမ်ႏ၊ ဗွေႏရဟန်းသံဃာ နီသွဉ်းသီး တရပ်တစပ်ကား ကအဝ်ႏ ခုနွေပအိုဝ်ႏဖုံႏယိုနဝ်ꩻ လင်ဗူမူ အန္တရာယ်ဆန်လွံၢ်တဲင် နဝ်ꩻ အယါသားစဲꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ အကူအနါဖုံႏယို အမုင်ꩻသုတ် ဝါထန်ထို တဲကၠဲဒျာႏ မ့လနီꩻချီ သူနီꩻချီ နွတ်မာꩻငါနဝ်ꩻ အောင်ပွဲနယ် ရပ်ကျုံထွန်း။ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး အီရဲဆမ်ဆမ်ထဲင် အီနက်ဆမ်ဆမ်ထဲင် အယါသားဖဲန့ၣ်ကအဝ်ႏ သော့ꩻဗာႏမွဲတဒုံ နီသွဉ်းသီး အထူးဒေသ 6 ကိုနဝ်ꩻ ခုရက်ကျဲးသားဖုံႏန့ၣ် ကျူးကျော်ဆောင်ဆာ တဖဲကထွာဒါႏ ခမ်းသားမွိုးဖါအမြာနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏစဲကဲကနွေရာ ကူငီႏစွဲးကမ်းဖေႏနဝ်ꩻ အနဝ်ꩻ သူတပါတောမ်ႏ ဗွေႏရဟန်းသံဃာဖုံႏ ဖေႏကျံႏညံမူ အားအလါနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ထူသူင်လွေꩻတဲင် နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသ ဖဲန့ၣ်ကငြိမ်ချမ်းမုင်မုင် အကျူးကျော်ဆောင်ဆာလွေꩻဖေႏနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻမ နီသွဉ်းသီး ရပ်ရာဒေသယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး တောမ်ႏ နီသွဉ်းသီး လင်ဗူမူအမံၤတလါမ အောင်မြင်မှု အီလလွေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ကစၢ်စဲန့ၣ် ခရဲးန့ၣ် ဗာႏရဲနဝ်ꩻ စူကကောက်ကဲ ကျူးတင်ကအောဝ်ꩻ။